Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq dá. Dèni nø nøngshv́r nv̀mlat lvbán nár vbìni svng gùng bǿshà. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 14 ciq kèní 22 ciq vdùng taqkèní íe. Vjú røt chø̀m taq Yesuí shànshér kàru røò we mòngkà tiqciq vzv̀ng røshìlv́m wàí. Mèpvng Yesu nø shànshér pvlacè Jón nònggùn dv̀nzìng taq sórí Galilé rvgaq svng vtv́ngá mì. Ang móng nø we rvgaq gòrhøm kayv́ng màyv́ng dvshvng bǿà. Angí angmaq vjú røt chø̀mrì taq shvngøtnò yv́ng kèní shvngbebeí ang svng shvri ngòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq vkàngpè Yesu Kristu nø rvgaq mvgùng móng taqø 40 ni v́mmaq vnatshì nø shànshér pvlacè Jón nònggùn dv̀nzìng sórí Galilé rvgaq svng vrá vtv́ng ráì. Nazaret myuqò dvrázùng taqø kàshvtutshú Isaya mòngkà rvdol svng rø dvzá rò dvgvp ang nøt hángshì lùng nvng chutchv́ng tvrà svng tvnùnglv́m mvtúrì svng angí shvngshvng wa dvká mò nø vsvngrì mv́rdv̀ng yv́ngø dvsha ngòe. Kristu gvray rvgaq tø̀m kaq di daqì mvnggá lùng nø dvsha vsvngrì svng dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt, vróngshaqrì svng nø shvláng lúnlv́m mvshǿr, nemànrì svng nø vrá yv̀ngshì lúnlv́m shv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt nvng shvnashaqrì svng gø shvlutlv́m rvt ngà svng dèzv́r dakngà wa tøpni tøprang shá dvzá ròe. Jø̀ngjǿng ni Kristu ang tiq lvpat gø dvsha mvhøt vhǿ mòrì dvpvt dvbùshv̀ngkà í yà ngì. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Kristu nø angò sasvna bv̀nlì nv̀mlat pv́ngshì yv́ng kèní ni shànshér pvlacè kùngwà dv̀nzìng nø mònggv̀n vsvng mvme svng vjú zí lún dø chutchv́ng dø nøngmaq gǿ vrv̀m gø shànshér pvlacè kùngwà dv̀nzìngì weí vsvng mvme dvpvt vjú zí lún we shv̀ngkà shvlá rí lún we shv̀ngkà shvlá wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn cim yøqe. Shvngbeí gvray mòngzv̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng pà mvrá